Waama diggoona beetote, oogeet Kafi Televizhiine adidaabbechinoot, Kafi Televizhiine aadochi gooroch qannit haaneno yecha giddeton haaneno yaabi Mihret Maam yago gedem taane. Ciiroch bedaana kallame gooro. Haanene uwanno beshemmonam. No shoyech kottet ubbe kaattoona beet dicoona shaddon kaametottun yeqanna giixech macce kuxno boono qoode wulitnon keyu qaamotinon Kafi Guude Qeejjo arichite. Goore shoye mooshon beqqimona giixech macce kuxno tookki ihaatiyo Boong katemocha giite. Naasir Tamam qannayitaano dabbimmo mun giddemmona. Xoobon yibbaatona qechit Kafi Guuden deqqe jechino Dunon Dasho Kabbad boqodonam Bilxiginne partina kottet uume kaatteno ubbe gaachittinon xeppotun isotonon biriitonem. Ibommono beemi axxon kettiyoch taato kotit kaattenon biriitin deqqe jechinom ebiyo ubbe maccon iibaariyon echetotonono shalligichitonem. Xoobon qoodit giixechino boono qoodonam xoobon ciinnimona dabbim qoyton immitetem. Gaawe xoobone beetone, ebi xoobo batti batti xoobo getina daamano moga gaawa getone. Ebin giixechona taatona yesheqi, politike akkwayona irton biishoch hakkim hinnona giixechon miixi beet irto amone, deshibeet kemechashono miixi beeto amone, taato tacha bedo amone, giixecho tacha bede moyo amone ibetoch shalligon gogiyoch giito tunet qoodoch, no bullona aroch giya anoche, heno no goge heno no kachemoch, wodde moyon yibbata malora mano yibbates hinno beete ibet shalligota wan beete. Xoobo ikkino madreko zagaajo ookcha galleto ta galleta, mikniyaatu hone beet irton tookka no ariya beeton waanem dubbiyo beeti na'o. Dubbiyoche damba bedda beeti na'o, ariyo qayo akkese. Bulliyono bi ariyo, debi ikko kiji mikkata gaawe nochi gibaato tune dane. Ebomono beemi axxi irton hallit goore wotti irteno toomocho boono tijjit shalligo beetam. Ashe halle irtena'oche ikkino gatiye dakke irtone, gatiye beemi axxon deebeet irtone ibetoch aron bulle giixechochi kerechina'o gi boono yibbate beet hinone beeto. Ebich ooge heno kach bedo giixechone ibetoche no ato goton. Ciirocheno dakke qoyton immitino tam Kafi Guude Giixo Investimentona Gabe Umiye yabe hille wullinonem. Hanachi xoobo no ciinnemona Bilxiginne shaddona giixechina'ochi heno amone bisha beeto ibeti buraaqe qaarone hin xoobo no hanachi hallito. Ibi xoobo halli begata ikkino shoye tiqoona beeti daacho amone, hin shaddo waate gubbu waate daachina'o amena'one, ebin wotta giixechina'o digene boonish ariyemoch. Wotta are daacho gubbu wotta noch kirkicho tune beet moyna wotta amena'one, beeton bari ina. Ebi kirkicho toommoch goge heno ke'ochi shalgo yechi ina hanachi xoobo halleto. Ebi xoobocheno quyem daachenono hille wulleno dakke biriitonem. Shurare beeti ekonomi shuraro oogetone getone. Ibino ciinnemona ande no guude daqqona beet giixecho yume dambo beete. Ebi wotta 24 biliyene birro damb be kapitalo yechine bon shuraro. Ebi wotta ekonomi gi bi shurar kemona, shure manno halloche tiji ina wodde gaaco bimbeeto. Ebi gaaco bimbeeto gooroch, ebin gabchi yechi ina, hini Bilxiginoch amo shaddo qaawihe beet shargono yechi ina, hini xoobo gi beeto. Ebi wotta giixechina'o ebi henon bosh kechi begata, ebi daggosh wotta kirkicho aallona ibet shalgono ano aallona. Wotta beshe beshe ina sheero uye i sheere kaattona giite beeto beete. Sheero i macho wotta shuraro gaddi beeto beete. Shoye daqqona kottet dicci kaattenon kuphi dabbiyona diccit shiijjero halloch konjomi shuunem bitonon Boongi Yuniversiti dojjechina'o gettiteete. Shiijjero doyona qece, showo doyona dicci immi shinbona Boongi Yuniversiti dojjechina'on tookki ihaatiyo giite. Saamu'el Qocciti qannayitaanon Taamirat Hayili. Shiijjero doyona qecehe, shawo doyona dicciyem shimbona, shawe daqqona daqqi daqqona beeti dojjechina'ona tookka goore moshe toomoch ihaatiyo gi toomoch dane. Ebi ihaatiyo Boongi Yuniversiti dojjechina'ona tookka gi beeto tunemmona, xoobon qoodeeti dojjechina'o shadde taato waato ihach ubbe gattena'ona meetiraachina'o kobere beetina'o tunon gettichi. Eboshichi daggochino doye gatto ikkone iteete. Shawe daqqona kotteeti dicci kaattena'on kophi dabbiyoch koonjomi shuunemina'o boono tunoono gettiteete. Xooboochi dane qeche yibbaaton geddit Boongi Yuniversiti quye pirezidaanteno Dokter Degela Ergaani xoobe inde gabo goore mooshe toommoch dojjechina'ochi shalligoon elloona boonoshina boonoshina ihaatiyemmoch mashaamiti yinnoon halloone itone. Taato gabaati beet shuunenaoch phiraabo shona degeet shalligo ichemmona gabaatiyemmocho shawe daqqona ogoge doye gorenaona tookka gamin ihaatiye xoobo giibeto tunono xiishitone. Xoobocha ihaatiye sanadon giddeet qaabaa bigime Tophiye maccenaoch woraafe hille qeejechinona goye beere ulleno doono Maasrisha Belachi boqodona beshit shaddon deewoch doye gorenaona dojjechinaochi heeno oogeto tunoon biritone. Shadde taato waatoyi hach doye xurittinoona shagittinoon xiishiyoch giiti shuraarona meeti daachinao kobereto tunoon xiishiit hille qeejechinona goye beere ulleno doye gattona xurittino qiyeet hiinnona bidabbiyemmona gattooche shawon yaabo hakkim yiitenao daneemmoch koonjo ima shuune beto tunoon malletetone. Shadde gorooba bekket iritenao daggoche xolle poletike shalligoon shaddiyo wiroon tatona gaache qayona qelli shalligoon shaddiye hiinnona shaahenao ikkikkenao tunoon tiijjitone. Boongi yuniversiti quye pirezidaanteno dokter Degela Ergaani dicciti shiijjeroon halloch doye gorenaochi wullittino oogeto tunetoch gattona shawe daqqona giiti riforme shuunenao shaddoon deewiteete itone. Dabbimoch ikkittinon daggiti shuunenao kupphita dabbiyemminaone itone. Dokter Degela Ergaani shuune daachittinon xiishiyoch doyechinao, dojjechinao, shiitinaona qoodech kuxinao boono qoode wullittinoon kechemmocho shalligichitone. Ogoge doye gorenaoche diire waat gurmaasheno gaawe teknolojin gaachona boono ikonomi dico boono hakkemoch shuune bibemon Boongi goye phire daggiyo arichita. Daggiyo Boongi katemoch diiddaarona kocet gurmaashenoch gabexe beet baakkenon immite. Admaasu Phexros qannaytanon dabbimmo giddemone. Giit programoch dane yibbaaton geddit Kafi guude inde qeejechino doono Indasho Kabbad kitaamito kecet gaare gijje gaanne shutunon tiijjonam ebgattocho katine gorohach shaddo bekkebe womon gettitonem. Inde qeejechino daakkonam gurmaasheno doyocha boono danet ariyon shuunoch bekkeyona bareenaoch shahaniyo tuno qaammo tunon tiijjitonem. Guude qeejjo gurmaasheno daachittinoch qaammi degona dabbon geddemo bitunono arichitonem. Woraafe goye beere koore kechi wulleno doono Yohaannis Melak boqodonam Leema Turufaate shuuno qabne goore daggoch daachecho biitunemmoch konjo ima yaabe bibeemono biritonem. Boongi kateme qeejje kantibeeno doono Asmaamo Adden boqodonam Boongi goye phire daggiyo katemoch danebe shuunale gurmaashenoch shuune malle hallonam be immit baakke degoocho galletetonem. Kantibeeno daakkona goye phire daggiyo kottit shuuno kupphiyocha kateme qeejjo biqodon kechemone noyitonem. Boongi goye phire dagge inde dayrektereno doono Zelalem Abat boqodonam andi goorecho tune teknolojin shuunoch heechona ariche shuuno boono daggiyona gawaate beeto tunono arichitonem. Ogoge doye gorenaoche diire waat gurmaasheno teknolojin gaachona baakke shiijoch gimona boono ikonomi dico boono hakkemoch daggiyo shuune beeto tunono tiijjitonem. Ebicho bekkiyo tunemmoch maayi shafre kupphe programe degoona 5000 shiije baakkenaona 39,5 kuntaale mennon shiije shuunoch imona harichon daammi 72 gurmaashenoch imo hakketo tunono biritonem. Daggiyocha gaare gijje phire shuune yungurocha baakke phirech doono Abeddim Tophiyoch meeti baakke yareno beemo tunon tiijjichi ebgattocha gurmaashenona ceene paakejona gaache shuuno qayona qaammi daacho dane qayono biritonem. Gurmaashenoch ichet gabexe yeyon imo hakkim Bovans Brown getteet baakke yaro kitaamito shiije gaata gaawe yeyo imo hakkimona biyona kaate miixiyaache motunono gettitonem. Degon danet gurmaashenoche gurmaasho Samuel Yohaannis, Beetelihem Tsaggayina Waalelinya Asfay boono danet degoch galletechi kupphe shuunemmo boono tunono gettitetem. Boono daachittinoch qoodech kuxino degona dabbon boono ga'och baraachemmocho echetetem. Guttinne daqqe showe tache shuuno andi goore yawon dabbitona gochi qeechochi gaachittinon xiishiyemmo tunon woraafe goye beero arichite. Beero Kafi guudo Addi dubbiyo Angiyo Qolli xuggocha showe tachona bellete shakke shafron geddite. Beetelihem mirich daakko beete. Qabaab gime Tophiye maccenaoch woraafe goye beero buure shona gaache programo woye CALM P4R degona Kaf guudo Addi dubbiyoch Angiyo Qolli xuggoch guttinne daqqe magge buure bariyona xiishiye kaartoon immi shafro giitem. Ebi xooboch buuron bariyo woye tache shuuno gochi qeechinaochi showe doonjittinon xiishiyoye beshata danena bona halleyo hakkimi mashaame qayon echiyoch daggimo biituno xoobocha malletetem. Xoobochi baaton gedditino federaale goye ministeroch shuune gorocha qoppechinona CALM P4R getteet guttinne daqqe magge xugge showe tache iibaariyech doono Kaasawoon Girmi gochi qeechon gaachecho tuniyosh giibeet gawaatenao daggoche ikko guttinne daqqe magge xugge showe tacho tunon gettichi ebino gallaame daacho koberiyon malletetonem. Woraafe goye beere hille ullenona halle gaanne qeejje gatte ulleeno doono Wubishet Zannebi booqoodona guttinne guude showe tacho gochi qeecho xaa'e doono bitunon xiishimmi shuuno tunon gettichi gaanne xepho tunet showon tatet hinnoona qeejjona gochi qeechinaochi gaachittinon diciyo qaawihe itonem. Kaf guude goyo kitaamte quyona diiddaare shuune yaabe ulleeno doono Gaawo Abba Macci booqoodona showo ooge gaanno tunetoch gochi qeechochi showe doonjittinon xiishiyo qaawimmo tunon gettitonem. Federale Gibirne Ministeerona, Woraafe Gibirne Beerona, gude qeejjona gude bet ciinnim yaabenaona tokki yeshe'ina CALM projektona tokkina shawe tache shuunon, guttinne daqqe shawe tache shuune bete. No dubbiyenoche no ciinnemmona Xalle dubbiyo, Canni dubbiyo, Gimbi dubbiyo, Geesh dubbiyoch kotteet moyinao beetete. Xallo ubbino laciichi ina 22,000 dambe shawon wayna shawe doonjittinon xiishite, ebomono Canni 20,000 damboch beddite, Gimbo 25,000-ch beddite, ebomonona andi kotti hami bet Geeshi dubbiyo 8,000 beddite. Ebomon hanach wotta guttinne daqqe shawe tachon 27 xuggena wocciichi maccena wocci aynoonona boono qaateet mon ellona macco giddi ina hanach ebi shawechi sertifikeeton imo kottit Addi dubbiyoch Angi Qolla no ciinnemmona Addi dubbiyo daqqona 30,440-ye dambe shawena wena doonjindido tachete, ebin no ciinnemmona 21,000 dambe doonjitinona gedone. Tachet shawona doonjitinono ciimmona haddocha bibari beto amona ikke asho gutte keeja xawo shawo bi beem kodo shane. Dano bi'eoch, doonjitine bi'eoch, doonjitinechi wullittinona emire muccono beetina bullo, boono shi doono none ibet emirona mullo cheti boono shawon boono yechemmoch boono hetemmoch gaacce geto. Toone bicheete moona illa ta beshemmoch amone maacce na'o, ebi boono daammii beeti na'on and daammit, shawo tachiita guttinne daqqe sertifikeeto daammit kuxi na'o, wuro ikkeetto immo koonjaano boono wuttono kechi ina, shawee doonjittino daamo ikkeet bigelle gaacaache getone. Doonjittinoocha beet wuroon gaacho ikke mootune immona wutton gaawochi ikke kayo qaaye geto. Boono daammi sertifikeetona kooma doono shiime'i gaawochiisho qaayihe. Akko la boono hammemmo gaata Tophiye shawee qeejje qihe kice aadoch kice de getone. Boono aabocho la boona mo gaata wodde saqwaamena daggooch kattahinona boono gaacheemmo boono shi, shaweechi doonjitine qiyo woyina sertifikeeto buutono goonooch heete shiime'i gaawochiisho qaayihe. Addi dubbiye hinde qeejjechino doono Garramew Gabri booqoodona. Dubbiyooch gochi qeechina'ochi buure xiishiye shuuno gaminona shuuneeto tunon gattitonem. Ebxoo bocha doonjittinon xiishiye sertifikeeto daammit kitaamite beyechina'o boono immit qoyitona. Boono danoona imiritina'o boono tunon gatti'ichi. Waammooch yeeyiyoona yeeyittinon diciyooch koonjoomi shuuneemmina'o boono tunon biriitetem. Ebi aafi ebi oomi mooyo no sertifikeeto geto aalloone. Andin taatoo Birtsiginnoona Yeeri biich imba gaawe gaacoon and no yecheti sertifikeetoona no daneemmo no yammiye shuuneemmo. Ebi aafalla genno xamoona aalloone. Genno showo biich immo aalloone. Showee diishikkoon andin taatoone no daneto getone. Diishikko danaano beetena dimberoona kitaamitoona nooch tuushe beeton andin Birtsiginno ariichi'i deebi'i. Kitaamitoon ariichi'i. Okka duqqemmo aalloon hacha duqqemmo aalloone. Gaawichiye yesiye i maacheech mabito showee daniyo andanno no daneto ebi aaf nooch aalloone getone. Ebi daneti showoon aabichiteeno shuuneemmo immooche tiija and. No yechetino showee toommooch damiye gaawe teknolojiin gaacheye gaawe mirxe yaroona geeciye nooch immitino taatoono geeciye noocho geeciyeehone. Hini sertifikeete immona ooge imiri beet mo beete are sertifikeetoona, biyaaf wodde asheena'o du'oona daftaroo muccibeena'o beetete, shoo muccibeena'o beetete, bi sertifikeeto yeshaanon woddeeritoona hini eramba showala no wane asho giidecho boggiyaan aaqimecho boggiyaan wodde asheena'o taan geddi keqqibeena'o beetete. Hana qanooche jammariina keqqaachete taato deewi'ina no shooch bi marajo geddimmona are marajon yecheton, are marajon no yechetona, taato aneno eretta ana qemon hakkiyon taatona noona kabbade waaso ikkino danetone. Aabena guttinochina wottamen daftaro no deqqetoommon shoho noochone ina cikki kotiyaanoommon taato dambe de'iibeet wocheena'on kindi'i showe toommooch kindiibeeti na'on no aaqimoommona no daggidaqqoommona asho bi kexoommone bi qeyi beeto, bi darajoommone bi qeyi beeto, no aaqima aaqoommona showe toommooch yee'iyeena'on kindi beet yee'iyeena'ono qabbaliyeehon taate wochoono deqqeehon. Ebshafrooch woraafoona federaale oogooge qoppechina'o kitaamte gochi qeechina'ona gooye qoppechina'ona daneetetam. Xallee dubbiyoocha shuune malle halle mikkire kexo 16 gurmaasheena'och boono yaame xaphoona eretto boono icheemmooch maacoon bi beshiyo ariichete. Shuune malle halle mikkire kexo baajeti natooch batti batti guude maacoona 1.2 miiliyoone dambe eretton 8 guuphina'och bi immemmooch maaco beshoona shuunooch bi gimo ariichete. Andootta guttinne guudoona giddeet keejje guuphina'och yaame toommooch ihatoona erette maaco bi beshiyoone getteto. Ebino maayyareena'on bage angiyoona baakke shiijoona gurmaashino shuunooch gimona gaachicho tuneemminoone geta gibeniyo malletete. Shuunooch gibeet gurmaasheeno boono git shuune gattoona shaddiyoona bareeno shahaniyo tuno qaamo tunon dubbiyeen deqqe qeejjechinoona shuune malle halle mikkire kechi kicechino doono Attirse Shataachi shalligichitone. Hanoon dudaneto dubbiye taate daane mooshe koore kexochine. Showee halloona iiqqoon gaachoona goore saraawite halloon afaaf koqqo qaawihe getona Iferrigine giidechinochi kice tamaajo shuumeno Field Marshal Birhanu Juli imbiriitonem. Mekelakeye Entrepreneurshipoona Innovatione dagge koce programo gawaatete. Tophiye Broadcast hanoch Antene Fiqaadi. Field Marshal Birhanu Jul programoocha bo beshit wochoona shaddoye hach mekelakeyoona barbare gatteena'ona shuuneet ooge riiforme shuuneena'o saraawito gooroon quyeet eddo beeyemmooch tunete ittonem. Mekelakeyo politike gaachicho tuneyaanon bi wochon bach gawaati beeto bi shalligoono kuppho bi tunemmooch gawaateet shuuneena'ona daacho daneto tunono gettitonem. Saraawitono Tophiyen shaahi beet bacco beeyemmooch tuneto tunon biriit Field Marshal Birhanu Jul iiwoona lojistiksoona qihoona industriina doye gattoona kupphe riiforme shuuneena'o gawaatiyoono tiijjitonem. Shuune halloona iiqqe dagge koceho goore riiforme shuuneena'och daachittinooche ikke bekkiyo tunon gettitonem. Daggiyo barbare showeena'o beshet natina'och shuunebe boono yaagtoona tunebaani Tophiyeech aalli kuphiim kooti shuuno tunon biriyoona. Mekelakeye iiqqoon kuphiyoona showechi dambittinon diciyoocha ooge heeno beemono malletetonem. Boono kashoon muccetina'ona degoon qaawi beetina'och aboommono. Barbareena beena'ona saraawitoche kachit nayina'on daakka. Gaawe degoon imo hakkim daggiyo bi tunetooch ikonomiina gibeneet diggitinooch bi qalli heenoon kaayo hakkimo tunon biriitonem. Koce programooch mekelakeye ministeereno Engineer Aisha Muhammad, shuunona iiqqe ministeereno genne Mufariyat Kamil aboommono saraawite oogooge yaabechina'ona shiiche nayina'o daneetetem. Shuuchet no adde dabbechinoot goorooch no qanniyeta hanee nootooch dabbitinon shaahiyete. Haninoon Yabaabe Mihrat Maam yaago gaddeechit no adde qanninoon tokki kallaame gooro.